السلام علیکم، کیا حال ہے سئیں؟ ٹھیک ہے؟ میں تہاکوں دعوت ݙتی ہے اسلام آباد بحریہ انکلیو وچ کہ تساں آؤ، ساݙے کنے چاء پیوو۔ ساݙے کنے بھائی آئن اڄ، انہیں دی مہربانی ہے۔ رحیم یار خان چوں سفر کیتے نے، اتھاں ساݙے آفس آئے بیٹھے ہن، بحریہ انکلیو اسلام آباد، کٹھے اساں چاء پیندے بیٹھے ہاسے۔ انہیں دی کمال محبت ہے۔ ݙوجھی ڳالھ اے ہے کہ اے وی فری لانسر ہن، آن لائن کم کریندن۔ میں تاں آدھا رہنداں، تساں بس پتہ نہیں کیا سمجھدے وے۔ انہیں کنے ہݨ پچھدے ہیں کہ کیا کم کریندن، کتنا ارن کریندن، تساں کر سڳدے وے یا کائناں۔ السلام علیکم۔ میرے کوں بڑی خوشی تھئی ہے، میں امتیاز بھائی کوں ملیا اور ماشاءاللہ اتھاں کہ ٻہوں اچھا کم کریندے پئن۔ تے میں ویڈیو ایڈیٹنگ دا کم کریناں، فائیور اپ ورک تے۔ میرا اپ ورک تے ٹاپ ریٹڈ ہے، فائیور تے لیول 2 ہے۔ تے ماشاءاللہ الحمدللہ مہینے دا 1000 ڈالر پلس بݨ ویندے، جیڑھا کہ میں خود اکیلا کم کریناں۔ حالی میں ٹیم بھی بݨینا پیاں اور میں ٻئے اکاؤنٹ بھی بݨیساں، تے اے جیڑھی انکم ہے آہستہ آہستہ انکریز تھی ویسی۔ تے باقی محنت کرو، تساں وی آؤ، تساں وی سکھو، کیونکہ آوݨ والا جیڑھا دور آندا پئے، آن لائن دے بغیر تساں دا گزارا ناممکن ہے، ڈالر دے بغیر تساں اتھاں فر سروائیو کر ہی نہیں سڳدے۔ 14 پڑھے کھڑے وے، 16 پڑھے کھڑے وے؟ 16 پڑھیا کھڑاں میں۔ 16 پڑھیا کھڑے، 1000 ڈالر، کم سے کم 1000 ڈالر۔ 1000 ڈالر پتہ ہے کتنا بݨدے؟ اگر 280 روپے دا 1 ڈالر ہووے، 2 لکھ 80 ہزار۔ اور اے وی اپݨے سرائیکی بیلٹ دے ہن، ساݙے سرائیکی بیلٹ دے نوجوان 2 لکھ، 3 لکھ آرام نال کماندے کھڑن۔ اے کم کنے کم ݙسیندا کھڑاں، تھوڑا کنے تھوڑا، 2 لکھ، 2.5 لکھ آرام نال کماندن۔ ذرا اے وی سیلف میڈ ہن۔ بالکل۔ جیویں تساں میݙیاں سٹوریاں سݨدے وے نا، محنت کیتی، مزدوری کیتی، انہیں اتنا تاں کائناں کیتی ہوسی، لیکن سیلف میڈ ہن۔ لوک ݙسیندے پئے، انہیں اپݨی ڈگری آپ کیتی ہے یونیورسٹی دی، سارا چیزاں طرح کنے کم کریندے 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 ہݨ ماشاءاللہ ڈگری وی تھی ڳئی ہے۔ 2.5، 3 لکھ مہینے دا ہی کماندے کھڑن، اڳوں مزید ہی کم کریندے پئن۔ تے اللہ پاک نوکری نہ ݙیسی، چھوکری ضرور ݙیسی، کیونکہ نوکری کریسن تے کیا، افسر جو بݨ ویسن، چٹے ہتھے نال کماسن لکھ روپیہ۔ جیڑھی نوکری ہے، بالکل، 1.5 لکھ، 50، 60 ہزار سی۔ تے او اساں آدھے نوکریاں نہ ݙیوے، ہاں۔ چھوکری ݙیوے۔ چھوکری ݙیوے۔ تے او آدھے پئن بھئی ایم فل کرینا۔ میں کہا ایم فل نہ کرو، پیسے ضائع تھی ویسن، کیا فائدہ؟ او آدھن سئیں اڳوں چھوکری گھنݨی ہے۔ ہݨ نوکری نال تے چھوکری ملدی ہے، ایم فل نال ہی چھوکری ملدی ہے۔ میں اکثر سݨناں، جیڑھے بندے کنے پچھو نا، او آدھے میں ایم فل کریندا پیاں۔ بھئی ٻیا کیا کریندا پئیں؟ نہ، حالی ایم فل کریندا پیاں۔ او میں اے آدھاں کہ جیڑھے ماسٹر، گریجویٹ کیتی کھڑن نا، انہیں کنے ایک بہانہ ہے کہ چلو کوئی کم کائنی تاں ایم فل سٹارٹ کر۔ بالکل۔ ایم فل کرو، لیکن اوں ویلے کرو جیڑھلے تہاݙے روزگار ہووے، خود دے آمدن پیسے ہووے۔ اپݨے پیسے نال کرو۔ اے نہ ابے دے سر تراڑا ہووے، وگھے وچ پئی ہووے تے ڈگریاں کیتی آؤ، ایم فل کیتی آؤ۔ آن لائن کم کرو، سکلز دے اتے کم کرو، فائیور دے اتے کم کرو، پیسے کماؤ۔ لکھ روپیہ، 2 لکھ تے کشا نہ سمجھو، زیادہ پیسے کماؤ۔ باقی میݙے کنے آؤ، ست بسم اللہ، چاء، ہݨ جیڑھا اسی یار کھاݨا ہی کھاسوں، کھاݨا کٹھے کھاسوں، چاء پیسوں، گپ شپ وی کریسوں۔ اگر تساں فری لانسر وے، آن لائن کم کریندے وے، تے کٹھے ہک ٻئے نال شیئرنگ کریسوں۔ اگر کائناں وے تاں تہاکوں مشورہ ݙیسوں کہ تساں کیا کرو۔ میں ہک دفعہ ولا شکریہ ادا کریساں اور اے کمال محبتاں تساں تشریف گھن آئے وے، اللہ پاک تہاکوں سلامت رکھے۔